Cha ime, san han ni chun yang e, kai yang e hon wan dok yong chun ni chun me ke ma. Iman te Jisuwa hüke i, taowe nang toishao üshei ngeyang e, nang üching ningha nang-o, yumei pu kata te nang-e o. Hüpoi, nang üwang ne nang-e üte kanpu, tao yang pu khei, nang khoi ta ye taowe ngaonang. Tüokhei, nang mong lepa üdang te yekei. Üwang ne kanpu ki kanya. Üni yo hüke lung tüoh. Hüke yelung ma. Üni yo mong yelung ma. Nang dang te pai yan nang wan dok yong chun. Yui me pu ya te nang. Nang o balan chaya. Aoyin üdang te pai o. Iman üyan me me pu ade kala. Sa Smyrna pumeinok. Smyrna pumeinok te Jisuwa i, taowe nang sangha shaoshi toi hei nangpu shingnang. Hüpoi, hakpa Jihudilan she ota palan. Iman na kasi mumai tapalan wana. Nang shokshi pu üshei te nanya, hanghi tu tanya. Kasi-e numan te toklak, hüpoi dipu ta tan mo ye nang tüoh. Taowe nang la üyan shaoshao ya pala. Mai no. Pergamum pumeinok te Jisuwa hüke i. Taowe shingnang, nang ümen nyoi, taowe nyoi kasi angpa ngoching. Nang-e üta üteng lakpu. Antipas lipu saki ngi peite nuho yelak pe jun pai pu ngi ange monghanang. Hüpoi, nang peite yangao üdam hagai pana. Palang me nyau pu chaya kada ya sau hau lam ne. Anu toi lungpu, yong jun pisau te dopu, hai yin hapu, ko ngangpu, toi lungpu lak tüoh. Üni yo, ni bo ni tian sen yau pu ta chai. Mong lak tüoh. Mong yelüp ma, numan malüp. Aoyin monglüp. Iman Khrista mapu, üyan mana halüp. Üni yo iman yin malüp. Pumeinok. Thyatira pumeinok te Jisuwa hüke i. Taowe shingnang, nang-e nungpu toishaolan, kanpu, üteng lakpu, ngan okpu. Hüpoi, nang peite yangao, üdam hagai pana. Hi nyu wai sa ibu Jezebel lai nyau pu faida koya, hong ngampu, junpu, shaosan balan. Mung lang te toi dopu, halak te mong pa balan. Chaya, ya te anu toishao me pu lep yelak jun ne yo. Hüpoi, ya mong yelak, tüokhei, tao meng sun lak. Hayem lang tam ta lipu sun tamlak. Pumeinok üsheiya sanglak, Kahwang nga mong chang hei chutai te tok tai ba. Sardis pumeinok te Jisuwa hüke i. Tüowa shingnang, numan toishao, numan aman te hei üyin ngohnang. Hüpoi, numan ümang ngohnang, leiya, wongnang ya, numan toishao Kahwang shishao me wangpu hei shupu manang. Tüokhei, laotüoh, ümang ne tangohwa, monglüp tüoh, Kahwang shishao me shu ngohne ngangya. Hipak yenang ja, kupa peipu ki-e peilak. Üwante aohi khakshu kume ngoh, iman pen üyin laite me nyanlak. Hüpoi, ashupulan üshei men üyin laite me pupulak. Sa pulan pumeinok. Philadelphia pumeinok te Jisuwa hüke i, numan toishao taowe shingnang. Taowe numan jingne Satan jaiye piang ngohnang. Tüopa aohi yo yekaplak. Hangjingne numan me ngohpu wong hüyange ngao kamlan, junpu hei aman te sangyapu ngi teki. Leihuya, aohi Jihudilan ngaokeng junpalan, kasi mongmei ne talai ipalan ngohnang. Tüolan nangya song me üme khümne tamlak. Taowe nang te kenpu iman-e shinglak. Numan aoyin üngaolan jon yapei, kahtok yu üküm ngoi, shangpoi hipak me yanlak. Numan wen Kahwang shishao me Jerusalem ülapa me yanlak. Laodicea pumeinok. Laodicea pumeinok te Jisuwa i, taowe nang toishao shingnang. Nang üwang mo yeji, üni üsem mo yeji pe, lümlüm lulu we ngoh te pu-e, taowe nang phaipulak. Nang ye teinang, taowa hakpa haki teki, hanghi me yotoi nan pu yenang. Hüpoi, numan-e manjing, Khrista Jisu shishao me numan-a shaoshipa, toiha, mükmaopa, langpong ngohnang. Tüokhei, Khrista shishao me hakpa ne mengduma, i mepu nyimo üheng oya, aoyin te taowe kenang, iman te taowe tinang, monglüp tüoh. Tao tapan song me yongya ngohnang. Aoyin üngao jayange takame, tüo iman tangte onglak. Aoyin Khrista peite tamok, iman te Khrista ahngching shojing me shunge tamlak. Kahwange hüke ngaoyangki. Tiya peipu pangpu-a üshei yemong te ongnang pei she mongpu me tenang. Hatüo Kahwang ngao kaiye wangyong jing kahta jing ne Kahwange moiman pha.